Aita China ara ina khang arui laga hili zatda khalei chi. China ina ara Taoshim Rengam longva ara athum hi China na ara va India li rai ngararra kaji, US li ngararki kaji wuchili. Mikumo shipai na mangarpaimada. Hujikti army si China na attack taugadaba si India da, Russia da, America da taugadaba si. Shipai mina shipai oira chatpa yadabagi, robot ta shipai oihallaga chatpa si. Chinese government na Taoshim Rengam gi masak si Burma da ui haina magi masak chap chaba robot 800 piece sarabane. Ma, ara akhangrui robot shat shat. China ava zatla mathailim na ava. China athang shoktak lei jin ithum jin mariu marau mang ning la hi, hi, hi. Mari ni o hi yang mari ni hi. China ini Mumbai dali, ara chi airport li zangro jili, airport li zang jili khi. Iva ta lak lo zang ao, ta iva ta check sālo, ava yang China chili metal detector jin ta khong je, ke, ke, ting, ting, ting ju. A kha khokta ta la sālu le, ting, ting. Khokta, khokta la last la tring, tring jin bu fu je. China in zanglaga, "भाई साहब, ये तो लोहा का आदमी है।" अब मरियो मीने। China, "चलो, चलो, तो ठीक है।" तो चिल धो ना होते। Ta China, aja Tangkhul li Taoshim Rengam lake sā hi. Kapai ning ne, yang, ithum maning shi na ji ne. Pukhri li, pukhri samudra hi ka, naramwui pukhri, naramwui ngarā lui li, khai ayur mang zat ning te. Ning. Naramwui jili kongkang lam, kongkang la thei de la. Kau, kau thei kai ne akha ta ta, ami ka thei ta, mak thei ta ta akha ta ta. Hai, ina khang ba chi ne ji ba ning ne. Chili ka chik la sa bu la chang fra. Yang. Ayur hi. China, ya, rumuk la ne ta, khuma ka la chang fra. Khai ba la chang ra, ngaprum la chang ra, khai yok, ai tum ka ta la chang. Khai hi, akwa ka hi, Ayurveda clinic. China ok thui hi, ok thui hi, akwa ka, ayur ka pai da da. Thāda mi hi ma, ayur hi pai ka ringpha jila. China aji, na kathā mang thā sik jia, na kathā mang na mi population ni lakh mati lei sik sāpai kuru. I mang, i kathā mang na lakh mati lei sik sā, ning rak na ki te. Ka, lakh tharuk lei li ming teng te te avu hing te laga, ang te hang ngai na khalei, ing te hang ngai na khalei, ang khalei China, hili ang la, ang te hang ngai, ang te hang ngai ju ning krak ma khalei te hi, ning la. Laga thang, ani na shep shi jai na, thalai na, thāda, English an hao phok hai na. Yo, aja tin tin ba shi shep shan sa ki jai di di, yo. Yo, ngo kai sa ji de. Jan de, yo, ta ka wa, ar ma i ka ka wa, kharna, kani thot bing phai de ka, kharna bing wang ka, ja ko interpret sa mi de da ping sa ji. Ka ja, yang ja kharna khalam zang ji no, hili. Ya. Ha. Ai mazang ne. Ai, naramwui lui ru we aja stage ra yang laga inyang nai. Ka ja thang, kum ka ji da ina kum khani khara lui ru hi. Aja kum ba khara ji li ba, hi stage ba hi pom me. Hi ba, hin shi naram nang sa ka ji ka election ran khi ka khui khung sa ta hi ya. Ha. Asai, hoi actor Oja Kaikun shu shinao long atua ta da pikhrabani na, cash oina, special cash oina laga, cash oina shu khara pithokre. Adu yengga aishu pidradi, wakhal shi nungaidaba. Adugi, khun gi ningthou, khun gi village authority sida. Aina envelope ti paidre, adubu 60,000 di thamramge. Taka abang pirek no, as ka tai jingla. Aduga women society bu shu, yamdrashu 30,000 gumbadi thambirage. Aduga sigi stall hangliba makhoi sidi, pulap si aina purage sigi si. Leibira noi, hayeng yonba pharak taiyebako. Ado nakhoigi total kayara, adu adum khara ibiraga Taoshim Rengamangonda handover toubirammo. Ningshi naram hi thāda, lungsāla naram mang sai jilala area ka kachip thāda mi dukan la hiya sālaga coffee khi ka sālaga leida khalei hi theilaga niaungnai. Yang. Aja hi, hikathā atam, ithum hikathā atam hili kakhanganing hi ringphānai. Women's Day li ithum thāda kakhanganing hi. Luirali rākhanganing hi. Yang. Ya. Ina thang jan ina hana. Women, shanaobing hila saklan khuiru, Tangkhul shanaobing saktam khuimna wo. Chieina aja hi International Women's Day da mayonda khalei hi. Chili ara ina hāng jine, shanaobing hāng jine. Nathum hi kachangkhatva Varewui program li mazangsāmade. Manganāshil, manganāshil, manganāshil. Varena mikumo kasemli, Vare ngalānao semra da khikhala khala mazangsā. Mayarnao kasemne. Mayarnao semlu, mayarnaobing eina sābing kasem. Yang, sā thā thingna rābing kasem. Khisālaga thāda pam, pam, ara chi semhailaga thāda pamlaga. Pai hi, thā hi. Mayarnao semhailaga sābing kasemlaga hibing, thā hibing hi. Ningrak lan thipamda leiva hi, pung phat lemna hi. Hi shanao kasem pharāda phaningkhuilu kasem chi nathumna wo. Chieina ina kahāngpava, nathum mazangkhava mokthui kapai. Chi ara jila, jang. Apreiva kha ali kha rekrek lei ki jini wo. Chi ina nathum mazangkha mokthui kapai kaja pa jina khamishan, ai kachiwui. Kaja aga. Aja hi shanaobing hi athum khaleiwui ithum ringphāde, yang. Aja hi election lila, election kayā khon sāhaira ithum ngaleilila, ithum kaphunglila. Election hi ina kasā yanglaga, zingkum ara rāda khalei election paliva, campaign kazat tongkhui hi, shanao hina akhum kathumra, mayarnao akhum mang zatra. Chithākha mangmumra ithum hi. Ngalānaobing zangkhava, malung hi nimei jila, kha ngalānaobing hi ithum hili tarā mashichin jaina ithum hili thāda hithai kachum jaina, ara rāra da khaleili, shanao akhum kathumra, mayarnao akhum akha chingra, laga zatkhava, kha chuitamei. Chilida mayarnaobingna masākharar khikha jila, ataona na chi kasā mayarnao chi, athum mayarnao mapamkha, ai kachiwui ina sāki da khi sāki. Chi ngalānao pamsā, ai sā, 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 sā. Thā, chieina ina kahāngna, ngalānao khaleili, ngalānao shakti chi lei chi, yang, chieina ngalānaobing nathum hi very special. Chang, ila kakhuihaora. Kaja very special sāhaomo. Chieina aruila naram ngalānao akhawui ina iwui garili lollipop mati phungzatda lei. Ana poida. Laga arma ina phone sānao rāliva. Aja hi ringphālāka, arui ishi hi mathang mathang nashiwui program hi yanglaga i hi kui kazāda khaleine. Kaja chungnaoda, ram kahak sāhaoda, tarākha sāda khalei hi kupkahai mathang mathang sāmānsa, kala chiwui hāngda, hāngda chili thāda ithum hi zangmānsa kaji hi hāngngai. Yaruina mathang mathang nganāluisa, ningshiya. Nashi hi kachangkhatta, nashi mangāli pamki jino. Kathāda nashili seat mangarānmi hi maphāmane. Yang? Ha? Ai, ina rālaga, pheisāwui value makhalei hi, miva kathi kharing, hishong pheisā yao yao da ya chonthang ron rāla pam, naramli rā je pheisāwui value makhalei. Thāda chai tākaphu, thāda hi, thāda chai kaphulaga, mangālila chai kaphulaga. Athang, ya khareli tao shimri ngam, laa sāpamda leilaga, pheisā rākathā chi, ya kathak tao ki kaji ka da phaning jide. Ara machaimara. Okay, okay. As, machaimara. Ningshinai jo, oh, ningshinai. Ningshinai le. Ami Aadhaar card la khamya sālo, ala shongpa si. Scheme thāla kathar, yangna hi. Ala hi pailan samphangmine kajila hi. Yang, kathi kharing da hiwui vang okthuimi kayākha khonzarda ming ron rāpamda lei. Kathāla ana, khipāshina hokla hiya. Pheisā khalei maina khayao hiya. Ha? Ai, kachangkhat, pheisāwui value hi ithum khamtai, pheisāna khamtai, mi leishi khangarok hina khamtaine da, pheisā rāchai tāda khalei theilaga. Mataimeida somiranu. Ajakum lingsang khup, plastic lingsang lamthan. A lingsang ya, ayur chang lingsang kita khaleina da ajakuma. Chieina anao lingsang, chang, thei shirai ling kasang khikha da, ithumwui ngashan hi aja lui rup ni hiya, ling kasangwui, ling khayaowui phanit nda. Chieina aja hili thāda, jihok shok saikora hi. Chieina ina lui ru hi ishiwuili, kanashiwui, ina Tangkhulli ina da lui rup ni da sālaga, theme, motto hi nashi, hili, tuikui hi nashi himang ni theikin. Khristawuili amachi lei, kaji hi. Khangateili vākha va, your identity, preserve your identity. O, khi mali da, kha hili va. Ithum Vareshinao sāda ngashanwuila chang amachi kaji, Khristawuili kaji da. Khipāna phāshokmei khala hibing hi prize mingai jina ina. Vareshiwui eina thāda haowui khamanat, amanat unglāk eina ungmanat shok hi chang. Chieina khamathei ara tungkahai hina ara hi. Ya, khamathei hi khare haowa atamli va mei anglem changli pam jite. Ara thot hi reisangman khikha, khanuithot hi rāman chieina ara shimtungli kapam kahaida ara hi, ya. Ara hi shimtungli ka, chieina, laga mashoilākla khamathei hina ramum ni lemre. Nepali kutili phākhui lere hi. Arui chang ina khang, naoshinaobing hi, naoshinaobing khanuithotbing hi lui ot masāngai lui le, laga ina khang, arui hi, hili asam va ithum kupsar kahaina, mi yarui, arui yarui alungli makap leng jitila. Aram va chang, hili yarui kup khare haoda hili, khamatheibing hili hokthangda khaleibing hili, hithāda rākap laga makhaman ka. Yang, amu kap chi. Aram va Instagram, Facebook li sangvai uki ju chang. Aning shinai, ngkom khami eina dala, thak mi la lei, khangkom la lei ji hi. Kayākha ning kakak lei ji lei chang. Arui hili naramna i rāyanglaga naramwui yaron ngalābing china, shanvai chonvaiwui chaka chi theimi kahai chili, khararchan chi hili host khanina anina vaoda mida lei, kashan chiwui khaklat, kachon chiwui khaklat da, kachungkha vaoda mi kahai theilaga, as, khararchan, Tangkhulwui khararchan chi hili leila mo, kaji dipni. I, mo. Ai, a hi church oti tala khangahān lere da hi. Khu oti tala nganing kali chang lere ji le yang. Ja mi hya kong jai la no da, theikhui ngai awui, mashungkhui ngai ji, chithālākla. Ja ka de. Ani a ungnai, i theiva da lei kho ara ji. Yang. Kaji nara hili rālaga ina, chiwui ngashanwui hi kha tarākha rātamkhui jila. Chieina ara ithum hi ngashan hi, ithumwui Tangkhul ngashan hi preserve sāsa jiakha ithum hi kameoli khangashik darkar sā. Ya, kameoli makhangashik ya, chang masākapai da ithum Tangkhulwui culture hi, naramwui hiwui, ngarālui hiwuili khongnang ruang khalei chili kameo kapam chieina, chiwui ur ok chili kapam chipi jila. Narampa, nganao pam anila themsui ji da. Chieina hiwui khong, hiwui naramwui hiwui kashang mai ka hiwui thing kakharlaga amai tren u chili ngalung kuyākha khaleiwui chipi, chinao chunga anila thalam shiti ji. Ar kameo eina ithum hi khangashik hi tarāsa chiwuivang dala, Khangkhui cave wui, Khangkhui mangsorwui kameo eina Khangkhui pa, chinao chung. Masai. Alam ngahān nga, aliva ngahān ngaida, ava ka hithai, hithai kaji. Shuru halangwui khumdak ngi ji mikhui dala, ka chili ngahān khangai pali aro, Lovejoy liva ngahān ngaina da. Ara ka khai tara mi. Shirui kashongwui kaphung chili yaron takashishibing rālava machithemni kaji. Kha, tasomwui, tao shimrem kali khareli paikli ali tukhui kahainimla. Kameo, kaphung philava na ngahān khangai yaron nom ni. Yang. Ta ithum hi, ta ngashan hi. Chieina, o, achālaga chan, Chingdai Mansingla lui vāpamlaga chili, awui lui, vat lui chi mamathāmada ashāvana hithāda kameoli thālaga hithai chi. O, hithai da, khararchan hi chi, kameo eina khangashik tarākha lei ji nungo. Chieina khararnaobing ngahānserra lo. Kameoli mangashik ka ithumwui culture hi extinct sā. Chieina ara khanuithotbingna kameoli khangashik phok haida ara. Chieina ara kameowui otsak hi ningkachāng, kameona ningkachāng otsak hi. Ngashikra jiakha kameona ningkachāng otsak hi chang, kateokhala malip yang kharek. Yang. Yo, kameona ningchāng teoklo sāpung ki yanghānngai ara jida. Nana ningchāngda khalei ngalāva china Korean film ye khanala yangngai khalei va ara sāki jida ningchāng ji. Interest yangmi khangarok, chang? Maningla. Ji, ego dala athum ji. Ego, chang? Athum main maningmana, ka mina vao kahaitila, chang? Ka athum leikha khuli ron, kam, chingri kahai hi. Thāda malei jidala. Ji vao fra ji. Ji, phali shaung ka pai ta vao ji. Ningshinai, chang? Ai hithākha ringphā jidala hi. Akhana katom khikha jiakha ringphā jina, chang? Chieina arui hili national bingla thāda rai da hi. Chieina ji, ji. Hi mina va khamlim ne mi jimla hi. Ka athumla church atung chang leipamhaoda amik ta yangda pamda ji, church va chingli khipāna hithāda ningkham thingaina thāda pamda khalei kasak ot te, chang? Ka athumla khangthilaga, aja luira chang nao hi makānao ke. Ningshinai lumlaoli thāda katom mida, hishong shong interest yangmi khangarok chiwui vang, nathum khaleiwui vang, ina okthui khangaina, ringphā khangaina, chang? Aja Tangkhulli zatda khalei hi, nathum ta, ningkham ching ma, thāda araba church mibing, chang? Pastorbing khikha ma, mao sui ji, mazatmara. Kaje ta pamsārai kava, thāda lastly ningkhangtei program thāla rāki thāda, chang? Arui Taoshim Ringamuila hi khamathuk pam maningla lastly ningteilaga, ningteikhuiki jida, awui anglemli pamva, hi arui Ramshanglongva pang kha. Ada love song sākhava ang ngalākhui khangai ningchāngda lei. Zingkum luiraliva nashiwui hi, nashiwui ground hi rāpaida mi pamsa. Chang, hi rāpaisa. Nashiwui achei kathei hi marnai. Thāda vaishilāk eina naramli, kathāda naram hyak hyak jikli nathum ma. Ram khalattana kathāda ram hyak hyak vaishi jila. Thākha miramli kathāda vaoki jikli nathum. Ichā ramli masā hyak vaishida lazālāk eina pamkha miwui ramli kathāda vaoki jikli. Chieina mangāli rāmeilu, chang, laga ringphālāk eina pamsa, hi tui mamatuipai jila, atang Taoshim Ringamla, ala masāpaimada awui laa kasā chi laa tangkhaili tanghailaga ana vaoda lei chi machot. Mangshongli tu, mangshong tu, mang katuk mathāmala. Chotna te. Ana sārilu da hāngda lei. Kha nathumna khi khalam sāmada mang katuk thailaga. Chieina kha sāreiki jina ya. Arui hi ithumwui atam hi, nashiwui hili designer la tarākha leilamo naramwuiva. Chieina shokda khalei hi rātheilaga ringphānaiya. Ara athum hi mathang mathangla yangra, laga chiwui ithum, chiwui alung chili ithumla thāda, kateo thāda zangman khi sāla ayur paida thāda sāsa, maningla. Ya ara thotwui khangachei alungli na khang, thotwui khangachei alungli, khanuithotbingwui, hibing va ava va maleimala. Te pa, thāda, athum hi khikhala pamdala cement railaga pamda lei, te lei, chang hi. Pharakta himang ithum ot maningmana ya. Pharakta hila kathāda ringda lei, kajipa jila, kateo kheng pha jila hi. Kaikhava cement railaga hili. Kompor ga, kha mi matipi pamda lei, te hi nao hi, chang. Chieina hila Women Society na, aja chang Women Society va ashi International Women's Day va ashiwui side, ashili aja respect na chieina hiwui avāvabing chi, chieina rākhangkhuimi chaoranu. Yo. Avāvabing hi, chang, hikathā hi khak ningsangki te. Pharakta mang, Athang iya yangser kahaina hiwui chili, prank shok sābing chili akha yangkahaina. Chi athang shokda khalei chili, athumna siklāk eina pamda khalei chili, athumna shanvai chonvai shok chitheida khalei chang. Ina khang thotwui khangachei chili, khanuithotwui hila makhayang masāpaila. Ina khang na achālakhava thot hi chili, ara fashion hi tarāra chu thāda athumna khanuithotwui, ithumwui shanvai chonvai hi, awui yu hi, fashion sālāk eina ara mina khanuithotna ningchāng kapai chieina ungkahai. Achālakhava, long pant khangachei pelput tam, ojā, au, chairman, ishi chairman long hi, masangkhui temle pelput tam. Ojā Hobson, nawui mic khi sākhamila. Aja Ojā Hobsonli mi khipā matheila, apāng kha khangkā milu. Tangkhulli sound singmi jingdakle, hishong shong singer bingli, khikha bingli, awui sound hi eina chunga lumlong sākahaina, kha ala class la eina hi zam mang lumlong mangli zat eina kazipli, Tangkhulwui kazip hi lumlong zatli, sā chungna shāo, sā chungna shālaga tir, ta haowui ne jida chord ta, chang. Khamathā khamei tui eina hāngzir kha. Chord eina sā ta shāi ta, chieina ta, achon thang, marai shā jida, chieina iya zathaolapai. Ai, apam chili zathaolapai, da phaning sā jin. Kha corona kharā chieina rest, pura rest khuilaga aja va phasā mathālāk eina sound rāsingmi theilaga, ringphāna, awui vang chi, sound wui vang chi pāng phemeo sune. Ara, ta hikathā hi nganā pamser chi aja makumra. Chang, chieina ara mathang mathang hi, hili fashion show, nashiwui designer phaolāk kahai, Dubai li achon thang chang show sālaga khaung, aja hili naramli naram sāhaoda chitheiki ni, chieina chi, ithumla khayang khuihaoga, chi mathang mathangli ithum sāluisa. Chieina ithum khanao eina tangda ithum hi pung tharāda kahai eina tangda pamsa kaji hi yaruili request sāngaina, ningshihaira.